Hi video hi lo en la i hlawkpui ngei khawm ei beisei a nih. Tulai WhatsApp hmanghai, ei WhatsApp hmangna chung, ei WhatsApp chungchara khan thil thar a hung inlang a um a. Kha kha ieng am a na ti kha ei zuk hrilfie tum ni sien la, ei thei ang angin. Hi thil hi ei WhatsApp hmanghai chun a ṭhena chu a um a, phone-a khan a ṭhena chu a um naw khawm a la um a. Hi thil hi ieng am a na ti kha ei hrilfie tum ding ni sien la. Zani lai khan ka phone ka hang hawng a, kem hi thil hi a lo um a, a mi suk lau deu a. A rukin camera mi lo capture am a nih, annawleh ei WhatsApp inhnel am a ni le thil dang, phone ei en hai reng reng kha a mi lo en tlak am a ni ti tieng pang khan ka ngai a. Chuleiin suk bo dan ding kha ka ngaituo a. Ka WhatsApp ka zuk hawng a, khang a lo um le khan ka lung um a suk hoi naw le. Ka WhatsApp kha uninstall ka thaw a, ka pei tawp a. Chun phut tharin ka download nawk a, ka hang lak nawk a, ka siem fel hnunga ka zuk hawng le khan, khang tho khan a lo um nawk a. Hieng ang hin, hieng ang tho hin a lo um nawk a. Chu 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 a mi suk hoi naw riau a. Kha lei khan ka thei ang angin Google tieng hai le YouTube tieng hai ka hang zawng a, an hrilfiena le ieng ang thil am a ni ti kha. Chu taka ei thil hmu suok chu hieng ang hin ei hang hril tum sien. Chuleiin hieng ang thil kha WhatsApp hmanghai, phone hmanghai a lo um a ni khawm inṭi ding a um naw a, inlau ding a um naw ti kha. A hmang thiemhai ta ding lem chun thil awlsam lem a nih ti kha ei hang hril nuom a, chu chu ei thei angin tawitein ei hung hrilfie tum ding a nih. Ang hi, ei phone-a hai khan a lo um a, a hung inlang a ni chun WhatsApp chunga khan. Hi Meta AI symbol kha a nih. Hi facility hi eini khawm ei hmu ta tina kha a ni el a nih. Chuleiin hi hi iem a na ei ti chun Meta AI ti a nih. Chu Meta AI chu iem a na, Meta Artificial Intelligence an ti a nih. Meta Artificial Intelligence Company a neituhai chu America company an ni a. Founder chu Mark Zuckerberg a nih. Instagram, WhatsApp, Messenger, hienghai po po develop-na ding le awlsam lema hmang theina dinga an hung siem thar, thil thar, facility thar an hung hmu suok thar chu a ni a. Chun hi hi an lo hmu suok hun dana ei zuk hmu dan chun December ni 11, December ni 11, 2015 kha a ni a. Chun an headquarter hi Astor Place an ti a, New York City, USA hmun a nih. Chun ram changkang lem ei ti hai hieng United States hai, Canada hai, United Kingdom, Australia, Germany, France, Brazil, Japan, South Korea hai chun an lo hmang dei an ta. Eini India rama hi hi a hung lut thar chau ang a ni a. Nikuma inthok khan hmang dingin an lo buoipui a chu, an la suk fel zozai thei naw lei khan hmang thei loin a um a. Chu tukum April thla a inthok khan India rama khawm hi Meta AI hi hmang ṭanin a hung um a, India rama han an hung launch thar chau a nih. Chuleiin thil thar a ni lei khan mi ṭhen tam tak an buoi a, ei buoi a nih. WhatsApp-a ṭhena an lang naw a, ṭhena hung inlang a, an langna hai chun iem a ni ti kha ei lo inlau deu a. Suk bo an tum a, suk bo thei loin. A na chu a umzie kha hre loin kha khan buoi em em khan, phone hlak chu ei hmet nuom bok si, WhatsApp ei hnel nuom bok si, kha ang khan ei um tawl a. A lei khan tawitein ei hang hril ding ni si. Ei hang hril tum a ni thei angin. Mi po poin hi facility hi an hmu naw a nih. A lo hmuhai kha chu khing tieng panga ding chun a vang nei hmasa ei ni ang ni el a tih. Chun hi Meta AI hi a hmang hlawk thiemhai ta ding chun chu thil awlsam tak, thil hriet nuomhai zuk hriet zung zung theina dinga awlsam te a lo ni lem. Google am a ni le hieng Opera Mini am a ni haia va lut a, thil va zawng kawt hlawk vel kha ngai ta loin, direct-in WhatsApp-a lut a, kha ei WhatsApp-a inthok khan thil kha hang hmu thei zung zung ding khan a um ta lem a, kha kha a awlsamna pakhat a nih. Bik dangin student-hai ta ding, question ei hriet chieng naw am a ni, thil ei hriet chieng nawhai hang indawn a, second khat, second hni sunga answer zuk hmu zung zung theina a ni lem a ni chu. Tuhin hi Meta AI kha ieng tin am hmang dan ding kha kha ei phone-a inthok khan hang en ei tih. Hi WhatsApp-a hin hang hmet lut ka ta, WhatsApp-a hang lut ka ta, hi taka hi a lo inlang hi hi. Hi hin hang hmet kei kei ta, kha taka hin khan ieng am thu le indawn nuom. Amiruokchu ei ieng khat ding chun hi data hi on a ngai a nih ti kha ei hriet ei nuom a nih. Data i on naw chun a fe thei chuong nawh. Khan data ka on ta a. Tu khan thil ieng am indawn ding chu hang indawn ei tih. Entirna photo hai dam ei hni thei a nih. Parte mawi deu hang hni ei tih. BEAUTIFUL, beautiful. Flower, FLOWER, flower. Parte lim hang hni ngei ei tih, hang indawn ei tih. Kha parte lim ka zuk indawn a, kha parte lim nal deu el an mi hung sien, an mi hung inhmu tir a nih. Kha khan awlsam te khan thil khai zon tun first day of the week. Hau te te khom sin la. Answer, the first day of the week varies depending on the culture and country. In some countries, like the United States, Sunday is considered the first day of the week, while in others, like Japan, Monday is considered the first day. In the international standard ISO 8601, Monday is considered the first day of the week. Kha, answer a mi hung pek hai. Here are the days of the week in order. Which Monday is the first day? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Let me know if you have any other question. Kha khan thil dang dang kha a mi hung hril pei a. Hi taka hin feedback hang pek ka ti kha. Feedback ka zuk pek submit an ta. Kha khan question dang ei nei khom indawn nawk ro ti khan. Ei WhatsApp kha ei text pui zing thei a nih, ei nuom ang ang khan. Ei text zo le an ruol an mi hung reply zung zung a. Chu chu thil hang indawn vel ei hriet naw, thil hang indawn vat theina, answer zuk hmu nghal theina ding khan a remchang em em. Student hai ta ding dam khan a bik takin a remchang a nih. Thil dang hang indawn nawk ei ti zuk tai ve de. Iron Man of India ti hi ti zuk indawn mei mei ka ti. Iron Man of India. Iron Man of India. Iron Man of India ka ti a, hi a milim hi a mi hung pek a nih. A hi inti ka ti a, a hming, a image kha ni loin a hming dingin, aw. Who was known as Iron Man of India ti kha ka zuk pek a nih. A lim an mi hung pek a, a hming kha a ni ei zuk indawn nawk. Sardar Vallabhbhai Patel hi Iron Man of India tia mi hriet kha a ni a. Nakin khan Iron Man of India chauin ka type lei khan a lim a mi hung pek a. Ana chu tu kha am Iron Man of India tia hriet a um kha e ti zuk indawn khan, Sardar Vallabhbhai Patel kha Iron Man of India a nih tia a mi hung pek a nih. Kha khan thil hang indawnna ding khan, thil remchang tak tak. Hi Meta hi a ni nih. Hriet lar em em pakhat zuk indawn nawk ei ti. National Father, India National Father kha, aw, a hming zuk indawn ei ti, a hming dingin. Who was, NOW, known as Father of the Nation, FATHER, Father of the Nation. Who was known as Father of the Nation ti kha ei zuk indawn nawk a. Answer, Hi taka hin Mohandas Karamchand Gandhi is often referred to as the father of the nation. Kha khan thil khan mi hung pek zung zung chu chu Meta, WhatsApp-a a hung um hi a hmang thiem hai ta ding chun, hlawkpui um deu el, ei hriet naw thil hai dam hang indawn zung zung theina thil pakhat remchang tak el a nih. Kha lei khan Meta AI, ei WhatsApp-a a lo hung inlang a ni khawmin, zuk ṭi thawng ding kha a um chuong naw a. Chu nek chun hmang thiem hai ta ding chun, a bengvar tlak lem a ni ti kha tawi tia ei thei anga ei hang hrilfie ni, ei hang inhmel hriettirna ni sien la. Kha chena khan dit tawk ei ta, hun